أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Aró tuáñttún yetimor baabute sóal gorér, tóile tuñí hoóido, ítararé esláh gorá yían behétor. Ar zodi ítararé tuáñra milai rakódde óile, tóile tuáñrár báiyain ókkol. Ar Allaye zane, fasad goré dé hone, esláh goré dé hone. Ar zodi Allah saádde ói tákile tuáñráre mosiyotot dháilto. Becók Allah óilde zobordós hékmotwala. Yáni Allah taalaye rosúloré hétab gorí goríyoré hoekkán ayatot mazé ahám ahám hotá ókkol hoiyé, ziínor bútottun yar agor ayatot mazé hoekkán zikir asé. Zeén néki Allah taalaye hoódde hondila, é rosúl tuáñttún sóal gorér, córabor mutallek ar zuar mutallek, tóile tuñí hoóido dé hondila, é duniyar mazé dhoóñr guná, maincólla bóliyoré nofáyo asé. Lékin é córab edde zuar zekká zane ki guná asé yían, é córab edde zuar nofáttu aró dhoóñr, yáni gunár bicí nofá hom. Aró endilla dui nombóror mazé aró Allah taalaye ki hoór, é rosúl tuáñttún sóal gorédde ódode ki sis hórca goríbou dé ítara. Tóile é rosúl tuñí hoóido dé ki ziín néki basi zagói iínoré hórca goríbolla hoó. Yáni zorurotor baára zedún sis asé iín beggún Allar rastar mazé dan goríbolla Allah taalaye céñi der. Endilla Allah taalaye maáni ki hoó, nizor nicáni ókkol, dolil ókkol tuáñralla bóliyoré cúndor goríyoré boyan der. Taáke tuáñra ki gorí faró, fikir gorí faró. Endilla kiyót mazé, duniya edde akérotor hámot mazé. Yar bade zaiyóre Allah taalaye ki hoór, é rosúl tuáñttún maáni ki gorér, sóal gorér yetimor mutallek, yáni yetimor sáte hondilla relícon raká foribóu, taalluk raká foribóu, é yíanor mutallek sóal gorér. Tóile tuñí hoóido dé hondila, é yetim ókkoloré esláh gorón, yáni tarár sórforosti gorón, ítararé konthról gorí rakón, bálai gorí rakón, bálair sáte raká, yían óilde bicí behétor. Zodi cé ítarattún za kessú asé, mal doulot, iín zodi cé tuáñra milaiyoré ódode mila micíl goríyoré rakíyoré zodi cé taráre forwaric goródde óite gile, iín hodún ódode tuáñrár báiyain ókkol. Báiyaindór dormiyanor mazé honó thal muthul noó. Tóile tuáñra endilla cúndor gorí rakí faródde óite gile, iíno tuáñrár behétor, tuáñrár báiyain ókkol. Becók Allaye maáni ki hoó, hotá zane dé ki, héyanot hone gorédde, esláh hone gorédde, yían Allah taalaye zane. Zodi cé esláhor niyote tarár mal doulot loiyóre zodi cé hárabi gorédde óite gile, tarár sáte nainsáfi gorédde óite gile, endilla nainsáfi goróiyaré yó Allah zane, endilla é yetim ókkoloré konthról goróiya, esláh goróiya, tarár sórforosti goróiya honnúa, yíano Allaye zane. Lékin Allah taala saitó bóliyoré, agor Allah saitó bóliyoré tuáñráre mocokkotor mazé, toklifor mazé dháli faittó. Yáni yetimor loiyóre, tuáñrár loiyóre ekdom alok rakí faittó. Lékin Allah eén nogoré. Yetim edde tuáñra añára fúñti táki faribór rasta Allah taalaye neelaiyé. Becók Allah óilde ki hoó, zobordós hékmotwala. Allaye zeén goré yíanor mazé hékmotottún háli nái. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. Ar tuáñra mucrík maiyafuain ókkolóre neká nogoijjó, hátta ítara iman ané foijjonto. Ar muúmena, ziín néki ham goré dé maiyafuain ókkol asé, íin behétor cirík goré dé maiyafuaindóttu aró. Agorce íba tuáñrattún fosón aiccé dé óileyo. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. Ar éndilla tuáñra neká nodiyó mucrík morotfuaindóre, yahá tok ke ítara iman ané. Yáni, muúmena maiyafuain ókkolóre mucrík morotfuaindór hókkot mazé tuáñra neká gorái nodiyó, zotún foijjonto néki é mucrík ókkolé iman nóané. Ar muúmen gulam behétor mucríkottú aró, agar cé tuáñrattún íte fosón ailé yó. Yáni, oinno zonor bondókot mazé táke dé, guwár mozdur ziín asé iín muúmen ódde óitou gilé behétor azad mucríkottú aró. Tuáñrattú zodi cé é mucrík ítare fosón lagilé yó. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Ítara óiye dé ó manúic ókkol zetará néki jahánnamor torof dhaké, ar Allah óiye dé jonnotor torof ar bokcícor torof dhaké nizor ijazotor sáte, yáni nizor morzí loiyóre. Ar íbaye nizor nicáni ókkol maincólla buliyóre boyan de, taáke ítara nosíhot hásil gorí fare. Yáni Allah taalaye formadde hondilla, tuáñra mucrík maiyafuaindóre neká nogoijjó, zetún néki ítara iman nóane, yáni iman aníle neká gorí faribá. Ar mucrík ziín néki maiyafuain asé, iínottú aró musúlmanor goróni maiyafuain ziín néki muúmen eriya, iín bicí behétor. Zodi cé tuáñrattún mucrík maiyafua íba fosón lagilé yó. Ar éndilla tuáñra cirík goré dé, mani mucrík ókkolór hókkot mazé tuáñrar nizor maiyafuaindóre neká nodiyó. Mane, yahá tok ke é mucrík ókkolé iman ané foijjonto, zetún iman nóane totún nodiyó. Iman ainné dóitou gilé toi tuáñra zerfuaindóre é mucrík ítarar sáte neká di faribá. Ítara iman aníle ítara ar mucrík notáke, ítara yó muúmen óizagoi. Kiyólla hoilé, éndilla ziín néki muúmen gulam ókkol asé, ítara behétor kiyóttu aró, azad mucríkottú aró. Tuáñrattú zodi cé é mucrík ítare fosón lagilé yó. Kiyólla hoilé ítara óiye dé jahánnamor torof dawot doiya, yáni gumrahir torof ítara dawot de dé, ze gumrahir natija óin jahánnam. Ar Allah taala óiye dé jonnotor torof dhak de, zeén néki والله يدعو إلى دار السلام, éndilla bokcícor torof Allah taalaye dawot de dé, nizor morzí loiyóre óine. Ar é Allah taala íbaye nizor ayat ókkol maincólla buliyóre boyan de, taáke é insáne é nosíha íba hásil gorí fare. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Tuáñttún háizor mutallek sawal gorér, é Rosúl, tuñí hoóido yían ekkán nagawar napasónd taklif. Tóile tuáñra maiyafuaindóttun alok tákiba háizor halotót mazé. Tuáñra ítarar hañsé yó nozaibá, zetún foijjonto ítara fak óizagoi. Zettán mazé néki ítara fak óizagoi, toi tuáñra ítarar hañsé aiyó, zeén néki Allah taalaye hókum diyé. Becók Allah taalaye touba goróiyaré fosón goré ar fak sáf tákoiyaré fosón goré. Yáni Rosúlottún maincé sawal gorédde, maiyafuaindóttun uggúa maháwari zibá néki háiz buli hoiyóre aiyé, ibár mutallek. Tóile Allah taalaye Rosúloré cíañdedde hondilla, é Rosúl, tuñí hoóidode yían ekkán gondá ciz, taklifdá ciz. Azar mani taklifó aiccé, azar mani gondá yó aiccé, napasónd. Tóile tuáñra maiyafuaindóttun alok tákiba háizor halotót mazé, yáni period soledde. É halotot mazé tuáñra maiyafuaindóttun durói tákiba, alok tákiba. Hontún milmilapottún eriba. Tóile yían aró Allah taalaye hoóider hondila, tuáñra ítarar hañsé nozaiyó, ولا تقربوهن, zetún néki ítara entún pak ói nozagói, toklifottún pak ówa foijjonto, gondagittún pak ówa foijjonto. Zettót mazé néki ítara pak ói zagói, tóile tuáñra ítara loiyóre milmilap gorí fariba. Aiyó hókumor maniyattún milmilap goríbar ejazot. فأتوهن من حيث أمركم الله. Zeén néki Allah taalaye hókum diyé. Kiyólla Allah taalaye touba goríyareyó bicí fosón goré, endilla pak saf tákiyareyó Allah becók bicí fosón goré. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. Tuáñrallá bóliyoré tuáñrar bou ókkol kéti. Tóile tuáñra nizor kétit mazé aiyó zeén soó eén. Ar tuáñra nizollá bóliyoré age barái do. Ar Allaré dhooró. Aró zanilodé tuáñra íballóiyoré dola óinna. Ar muúmen ókkoloré bacarot do, yaáni kúchabari do. E ayat ibát mazé Allah taalaye ki hoiyé, tuáñrar bibiyain tuáñrallá bóliyoré kéti. Tóile tuáñra nizor kétit mazé zeén soó eén aái faribá. Zar kétit mazé tattú aité honó toklif notáke, ekdóm jayez, zar kétit mazé te zai fare, honózone noruké. Endilla córiyotot mazéyó bibiyaindor hañsé zaiballá bóliyoré honó rukawat nái. Córiyoté uzor noódde óite gile. Tóile Allah taalaye ki hoiyé, tuáñra nizor kétit mazé aiyó zeén soó eén. Ar tuáñra nizor bála bála amól ókkol nizollá bóliyoré akérotor házanat mazé foóñsai do. Wa qaddimu li anfusikum. Yaáni tuáñra age barái do nizollá bóliyoré bála amal ókkol. Gorí goríyoré nizollá bóli nizor házanáre barái do. Ar Allaré dhooró, zanilodé ki tuáñra bekkún maní ki hoó, e Allar lóiyoré dola óinna. Muúmen ókkoloré yían kúchabari do. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. Ar tuáñra Allah taalaré nicána nobanaiyó, kéluna nobanaiyó, nizor kosóm ókkolot mazé bálai gorá, porhézgari, maincór dormiyanor mazé esla goráttun rukí zaibólla. Ar Allah óiye dé behétor fúnoiya, zanoiya. Yaáni tuáñra monzokká nizor kosómot mazé Allar nam noloiyó. Zeén néki porhézgarit mazé, bálai gorat mazé, endilla maincór dormiyanot mazé esla gorí doonot mazé, aññí Allar kosóm háiye dé bálai gán nogoijjúm, maní ki hoó, e porhéz yían nogoríyum, endilla manúic iínoré aññí milai nodiyúm, endilla bálai hamottún rukíballá bóliyoré monzokká Allah taalar nam loiyoré kosóm noháiyo tuáñra. Allah óiye dé behétor fúnoiya, zanoiya. صدق الله العظيم. Allah taalaye hásá hotá hoiyé. Amin.